Agus, eh Agus, sanama wa'u latihan nggomi re. Agus. Ake ku dou ma hako mada re. Hako na mada wunga caru lampa ku di ga. Pahu para ngau na sia ke. Nahu ma ngoa wa'um nggomi, Agus e. Mbuip si ne'em eda liro nais re, aina hako to'im dou ne'e nahu. Nahu ando bade ku dou ma karate rau wa'u si mbani ku. Kalambo fura lalo pa. Edep di badem, Agus e. Na'u a nana ne, nuna nuna ni. Pala lu ma na na nggomi. Ngahai ma na'u. Mati bane uno ne nggomi. Bane ne mati a'o. Wati bademu. Boe pu sa'e la Agus ma hako mada re. Bade nggahi kau boe nggomi, ampo de nggahi kai ba nahu wa'ur iha lalo eli la Agus re. Maka cei ku moda ncao lao dou ma mpongi, au pu ncao jangkiri tero mangge aka. Nahu rau si tahop ncao lao wawi ese doro e. Sapareman-reman na dou ara dunia ke, paling dahu na di ma ndake mode ke. Au walip nggomi ma kau ncao nahu labo sia. Ma kento, Agus e, aina turu hako dou ne'e dou, sodi wa'uku. Ndaim re ando bade ma ncara lao ma ncihi, bade lambom pa. Boe pu sa'e, masa ita dahu? Wati modan ari, ncao lao dou ma ndake ke. Mai no ma mani, mai. Loa ndando na ne, na nah lo'o mu. Mane nda mane. Mone au ita ke sa'e? Ari e, boe loki. La Agus re, mpa boe nefa re, uru ma nggomi. Ira e, bajum poan ma ntangga e, be ku ra lao kaina ndain ke? Men dowe Indomie. Nabo na nam lau. Mata di ta ele, ta do.